Iya. Di sisi. Eh, Pak, koné di sisi. Jangan mau rela. Sampun, terserah. Benar ini. Meniki panes ya. Ada. Kan itu Wénten dados pelasan Ida. Anu sané nglaku nyuwun jati. Ada telok. Pikayun dados Ida. Pacang nglarangipun. Dasar batu bersihan. Ah, segar. kita budaya. Yang selalu Wénten ring rambutipun ditata, sanés dipun. Wangi sané jan. Pangudayana punika jagaté. Sangat pembukaan pacaruan pangrsiganan, Bapak, pangrsiganan. Wénten sampun dikejadian sangat langkung, utawi sangat musuhan lantas antuk sabada api yang sing wenang. Yang sing wenang, sing wenang. Kita kata, oh, ada sedangin kober. Isi kober pangrsiganan. Iya, geledun dawuh ring. Mas, sampai nangis, sampai nyanyi. Hanya Apa biar jangan umur berlagi, umur berlagi, bintangku, bintangku. Iya, apa yang bijak pedagingan itu pada kali kertas sampai Iya, paning sampun. Jagat iki kabaos sampun. Campur, tapi bahan-bahan ini kan campur. Besi, emas, perak, tembaga, itu gak ada. Iya, sang déwa. Dan badan asu-asu. Kanca. Tapi mau putar ini kan campuran itu badan asu-asu. Asu-asu. Keluar namanya asu-asu, asu-asu, asu-asu. Iya, antukan sampun puput. Nggih, aja menas ring serati banten. Mandel ngayaban. Urang ring Surya. Terus, awét. Iya. Kalau. Kalau Sapunika kabaos. Sidakarya yang berjalan Ya, sangkaning ayaban, lapas, ring wangunan kami. Suang-suang wangunan ayaban. Aja kau melengkan. Sapunika kabaos. Ring parang resi. Oh, punika tedun Ida Sang Hyang Widi. Kula Tiga las, ring sané polih pacang dadi pacang mundut pedagingan. Sareng kukus pada mriki mangkin bokor suang-suang siki. Suang-suang. Tiga las, ring sané madué karya. Sapa sira kasudi dadi pacang mendem, mangkin aturin. Ya, tiga, Gusti Bujang. Nyujuk genah suang-suang. Pisan Ida Sang Prabu. Ngastawa matur wajib ka puri. Ngantuk kayuning dan yeken tuas temana dotere mau. Punika kaloktah ngalih kapesengan Sri Paduka Betara Jaya. Aji Jaya Baya Baya Soang Sayu. Sapunika kabaos sampun.